Anhte a madu wa ni myit n su ai majaw, tsawra ai kanu kana myit ru taw nga ai. Anhte a madu wa ni hpe galai shai hkra, gara hku di na, Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun jawm la ga ngu na, yawng hpe ga tsun ai re. Haleluya! Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni, yawng mara hkra de a ntsa hta du nang hkru tsum nga u ga. Dai ni gaw anhte na asak hkrung lam hta, dai ni dinghku ni hta, nkau dinghku ni hta, madu wa ni myit n su ai, madu wa ni la la myit n rawng ai majaw, nkau dinghku ni hta e kanu num ni myit hkri lit li, myit ru myit tsang ai rai taw. Dai gaw tsawra ai nu wa hpunau, dai ni tsawra ai kanu num ni, dai ni anhte a dinghku hta, na madu wa hpe nang galai shai shangun mayu i? Na madu wa hpe nang gara hku hkye la na? Anhte dinghku kawa ni hpe anhte gara hku hkye la na? Karai Kasang a mungga hta tsun ai bai rai yang gaw, na madu wa hpe hkungga la ra di u, bai nga. Dai gaw anhte gara hku di na ta, mungga hta n-gun jawm la ga. Dai gaw mungga hta hpa baw tsun ai ta? Petru a shagun dat ai laika langai, daw kaba 3 kaji 1 de 2 hpe ngai hti na nngai. Dai hte maren, numsha ni e, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Shanhte hta na langai ngai, dai mungga hpe n madat ma timung, nanhte hkrit kamyin ai myit hte hkan nga ai, chyoi pra ai arawn alai mada mu nga yang gaw, ga n law timung, madu jan a arawn alai majaw shanhte hpe lau la na rai nga ai. Ga baw kana gaw chyoi pra ai arawn alai ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Dai gaw tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, dai hte maren da, numsha ni e, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Rai timung, kalang marang madu wa ni gaw bai myit n su taw, madat na zawn, hkan nang na zawn n rai, ning re mabyin ni nga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau, dai ni n-gun jawm ai tsawra ai kanu ni, anhte kanu ni hpe Karai Kasang hkang da ai gaw, madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Kaning rai jang she hkan mu, myit su jang she hkan mu, ngu n re. Gai hkrak taw jang she, ndai wa gai nyam taw jang she, hkan u, ngu n re. Madu wa re teng jang, madu jan gaw, madu wa a hkang ai hku hkan nga na. Shi myit n su jang n su na re, tsa lu jang lu na re, bye jang bye na re, maka n kap jang mung n kap taw na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta gaw, kaning mi rai yang rai taw u ga. Madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Mungga hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, shanhte hta na langai ngai, dai mungga hpe n madat ma timung, shanhte hta na langai ngai, dai ni anhte dinghku kawa, Karai Kasang a mungga hpe n madat ai rai timung, da, n madat ai rai timung, hpa baw di na ta? Madu wa a hkang ai hku nga, hkan nga mu. Dai jang gaw, anhte a madu wa ni hpe nang ngai galai shai shangun yu, gara hku galai shai shangun ta? Galai shai shangun lu ai ladat gaw, mungga gaw anhte hpe tsun ta? Hpa baw ta nga shaloi gaw, ning nga tsun ai mungga hta, nanhte hkrit kamyin ai myit hte hkan nga ai chyoi pra ai arawn alai mada mu ma yang gaw, anhte a arawn alai, chyoi pra ai arawn alai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai arawn alai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai arawn alai re, chyoi pra ai arawn alai ngu. Dai majaw gaw, anhte na asak hkrung na hta e, anhte a madu wa ni hpe mai kaja shangun yu ai nga jang, na dinghku hta na madu wa myit n su taw ai, hten za taw ai, na madu wa hpe galai shai shangun mayu ai nga jang, Yehowa a hkang ai hku hkan nga nna, hkrit kamyin ai ngu ai, chyoi pra ai arawn alai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai mungga hta hkawm sa ai arawn alai hte sha, anhte a madu wa ni hpe lau la lu na ru, lau la lu na re, sumnung shingdi ai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chyoi pra ai arawn alai hte, dai ni anhte a madu wa ni hpe lau la lu na re, Karai Kasang a mungga hku tsun da nga, Karai Kasang a mungga hku tsun da nga. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hpe mungga hte mawn sumli nna, anhte a mai kaja ai, chyoi pra ai arawn alai ni hpe anhte a madu wa ni mu ai rai jang, da, mu ma yang gaw, da, ga n law timung, ga de law law n tsun ra ai, da, ga law law n tsun ra, ga n law ai rai timung, da, madu jan na arawn alai majaw, madu jan na arawn alai majaw, dai majaw dai ni anhte dinghku hta e madu jan ni a arawn alai gai ahkyak, madu jan na arawn alai majaw, shanhte hpe lau la lu na rai nga ai. Na madu wa hpe nang lau la mayu ai, galai shai shangun mayu ai nga jang, hpa baw rai ra ta? Hkrit kamyin ai ngu ai, chyoi pra ai arawn alai, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu chyoi pra ai arawn alai hta, anhte asak hkrung nga ai rai jang, na a madu wa lani mi galai shai wa na. Dai ni anhte gaw hpa baw rai chye ta nga shaloi, madu wa myit n su jang, anhte gaw hpa rai grau n ra, bai ga law hkat, bai tsun hkat, bai ga law hkat, i ndai hkup jin, ga law na she, tsun hkat na she, galai shai baw rai jang, dai ni anhte a madu wa ni gai galai shai na sai. Dai ma ning re dinghku kawa mi hpe, galai shai shangun mayu ai nga jang, dai dinghku kanu rai nga ai tsawra ai Hkristu hta e kanu kana ni, anhte na asak hkrung na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai ngu ai, mungga, mawn sumli nna, anhte a chyoi pra ai arawn alai hte akyang lailen hte, anhte a madu wa ni hpe lau la ga. Dang wa daw kaji masum hta hpa bai tsun da nga shaloi, nanhte a mawn sumli ai gaw, kara lajang ai, aja gumhpraw hte sumli ai, hpun palawng shareng nna hkum jahtap nga ai hku n rai. Dai gaw, dinghku hta kanu mi na asak hkrung lam hta, Karai Kasang a mungga hte mawn sumli na matu, lu na anhte hpe hti dat ai shaloi law law mu. Dai majaw anhte a tsawm jahtap ai gaw, kara lajang ai n re ai, ja gumhpraw hte mawn sumli ai n re ai, hpu reng ai palawng ni hpe shareng nna, anhte a hkum hpe tsawm jahtap ai lam dai n re ai. Anhte a madu wa ni hpe galai shai shangun mayu ai rai jang, anhte a chyoi pra ai arawn alai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, tsawra ai ngu ai, asak hkrung lam arawn alai hte galai, anhte a madu wa ni hpe lau la lu na re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu mungga hte sha n rai jang, anhte a madu wa ni hpe ga hku lau la lu. Anhte gade mung tsun u, n lu wa na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte rai jang gaw, anhte law law n tsun ra ai, anhte a arawn alai, anhte a akyang lailen hpe mu ai hte pyi naw gaw, anhte a madu wa ni hpe anhte lau la lu na, ngu mi gaw, anhte a madu wa ni galai shai wa na re, nga nna, mungga hta anhte hpe tsun da. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau, dai ni anhte a dinghku ni hta, anhte a madu wa ni myit n su taw ai nga jang, anhte kanu ni hta galaw ra na hkawm da, Karai Kasang hta grau nna si shang na, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai hte chyoi pra ai arawn alai hte anhte asak hkrung na, mungga hte asak hkrung na, Karai Kasang hta ap nawng na matu re. Matut nna mung, Karai Kasang hpe hkrit kamyin hkrit hkungga tsawra ai hte rau, madu wa a hkang ai hku hkan nga ai rai jang, anhte a chyoi pra ai arawn alai hpe mu nna, anhte a madu wa ni galai shai wa na re, nga nna, dai majaw, dai ni nang ngai ahkyak ai, nang ngai mungga hta grau nna si shang ra ai, anhte a asak hkrung lam hta chyoi pra ai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai arawn alai akyang lailen, madung gaw mungga hta tsap ai, mungga hta hkawm sa ai, asak hkrung lam rai ra ai. Dai majaw, anhte a madu wa ni hpe galai shai shangun mayu ai yang, na a madu wa matu, galoi mung aten la nna kyu hpyi ya u. Na a madu wa hpe galoi shingpawt, galoi shingpawt, nang pawt mayu na re, ahkre mayu na re, ga law mayu na re, rai timung, mungga hte si mani ai hku nna tsun shaga u, shi hpe shi dun mu. Mungga hte si mani ai hku nna shi hpe tsawra myit madun u. Grau grau nna, dai Karai Kasang a mungga hte lakawn ai rai jang, anhte a kaja ai ningli hpe shanhte mu nna, galai shai wa na re, ngu nna, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrung lam hta tsawra ai Hkristu a hpunau ni, anhte a dinghku ni hta grau nna, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku byin tai wa na matu, dinghku kawa hte dinghku kanu lahkawng yan ahkyak ai. Dai majaw, anhte a dinghku kawa ni myit n su taw rai jang, dai nang ngai dinghku kanu wa, anhte a madu wa a matu galoi mung kyu hpyi ya u. Galoi mung shi a matu aten la nna Karai Kasang a kyu hpyi ap nawng u. Shi hpe mung galoi mung si mani ai hte, mai kaja ai, chyoi pra ai arawn alai hte, galoi mung shi hpe kanawn mazum nga u. Aten du yang, shi na a mai kaja ai, chyoi pra ai arawn alai hpe mu nna e, shi galai shai wa na re. Mada mu wa shaloi, shi galai shai wa na re. Dai majaw, anhte a arawn alai hte anhte a madu wa ni hpe lau la lu na re, nna mungga hta tsun da ai ga sadi gaw, hkan nang hkan sa ai, nang ngai anhte a matu chyeju hpring na re, ngu nna, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum langai mi hpe tsun mayu ai. Lani mi na aten hta, dinghku langai mi gaw, madu wa grai myit n su ai. Madu wa myit n su ai, ngai gaw sakse hkam ai ga hpe ngai hku nna bai sakse hkam ai. Mying gaw n tsun sai, mying tsun yang anhte kaw chye. Nang lani mi na aten hta gaw, madu jan gaw hpa baw galaw da, nga hte madu wa hpe galoi mung kyu hpyi ya. Madu wa matu galoi mung kyu hpyi ya ai, shi yup nga yang, shi yup ra ni hpe kyu hpyi ya ai, shi lata mara nna mung kyu hpyi ya ai. Shi hkawm sa na rai jang, shi hpe ra mara mahkra galaw ai, anhte gaw galoi mung kyu hpyi ya ai, si mani ai, chyoi pra ai arawn alai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hkrit kamyin ai sak hkrung lam mungga hta galoi mung, madu wa hpe kanawn mazum ai shaloi, madu wa hpe galoi mung shi ning rai nna daw jau ai shaloi, shi a madu wa, lani mi na aten hta galai shai mat wa. Ya dai ni, dai madu wa gaw, nawku hpung hta Karai Kasang a magam lam hta, mana maga hta ating nna shang lawm taw ai, dinghku a kawa rai wa ai, nga hpe, dai ni anhte a makau hta tut sakse nga ai, yang gaw ndai hpe sakse hkam. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau, anhte ni mung dai zawn di ga, na a madu wa myit n su na re, rai timung, si mani ai hku nna Karai Kasang a mungga hte shi hpe e, matut nna tsawra ga, shi a hkang ai hku anhte hkan nga nna, shi a matu galoi mung kyu hpyi ya ai dinghku a kanu ni tai ga, chyoi pra ai arawn alai madun ai mungga hta tsap ai kanu ni tai ga, dai rai jang, na a chyoi pra ai arawn alai hpe mu nna, anhte a madu wa ni hpe lau la na, anhte a madu wa ni hpe lau la lu na, nanhte a madu wa ni grau nna galai shai let, Karai Kasang hpe grau nna tsawra let, Karai Kasang a magam hta grau nna ap lawm wa na matu, dai ni anhte a sak hkrung lam nang ngai grai ahkyak ai. Dai majaw, kaja ai, chyoi pra ai arawn alai hte anhte sakse madun nna, lau la ga, nga hte ram n-gun jaw ai. Yawng a ntsa hpe sak dun na shaman u ga law.